I khublei ya phi waroh. Tæ em kawi ka video kawa da khlan bha u viral kamwa man kattæ, ka video kawa chah pynyap ki doctor chi kurim heipor sngi hapoh ka kari yong ki. Tæ chwa u sdang i ya ki khubor, lada toh ka sien wa nyngkong yong phi ha u new channel, sngewbha subscribe bad press ha utu u bell, khnang wa yow yoh chuh chuh phi ya ki khubor phylla kam kini. Tæ chah pynyap u doctor Bharatpur, u wa pyrtuit doctor Sudip Gupta, wa ka kurim yong u kawa pyrtuit doctor Sima Gupta, kiwa da tam ya ka 40 snem yrta, ha ki ar ngut ki kang, heipor wa lai luti ki ha Rajasthan Bharatpur nin ka sngi. Kitæ ki kang ar ngut da bud ki ya katæ ka kari yong u doctor nadien nadien, kat wa kamtæ da pynjem u doctor. Kitæ ki ar ngut wa chong da ka bike rong yong, da knieh phrang ki ya katæ ka kari u doctor marsien pynjem u ha Nimda Gate ha Bharatpur, kawa da yoh sabut ki pulis na ka CCTV camera kawa em ha katæ ka gate. Bad le da ong ki pulis wa daw thoh tre ki bad le daw kem ki ya kitæ ki bru, kat wa ye wa lah ki u pynsmat ki. Marsien pynjem u doctor, kitæ ki ar ngut da hiar ki na ka bike yong ki, dep tæ lai ki cha kari u doctor na liang driver, dep tæ ak ki kamwa em wa kwah ki u klam ya utæ u doctor. Marsien wai u ya ka yit, da sdang ki u siat ya u bad ya ka kurim yong u, da siat ki san sien haduh wa yap hi ki ha spot. Bad da pynang pistol ki cha ki bru wa em chajan le, kam ka dak wa pyntieng ki ya ki, yow lait ki u chah ksoh. Mar dep ki da chong bike biang ki, dep tæ yut ki. Ya u nongñiah bike da chna ki pulis ya i dur khmat yong u ha kani ka video kawa yoh ki na ka CCTV camera, hynrei ya utæ u wa siat wan, kat wa tymmo u da ka that rong pink, ym chna ki ya ka dur khmat yong u. Kamwa man kattæ, ym pu tip ki pulis ya kitæ ki bru ar ngut kiwa pynyap ya kitæ ki doctor, tangwa da ong ki pulis wa daw thoh tre ki. Tangwa iwi iwa tip wan ki pulis toh katæ ka doctor Sima, katæ ka kynthai, ka kurim yong utæ u doctor chynrang, da dep pynyap ko ya kawi ka kynthai kawa pyrtuit Dipa, wa u khon yong ka u wa 6 snem yrta, nei daw wa suba sih ko boi wa ya lang khynro ko wa u kurim yong ka. Da ong ki le wa utæ u doctor chynrang le da suba lang ki pulis o ha ka case pynyap bru, hei jing em kti lang wow pynyap ya kitæ ki ar ngut ki bru kiwa chah thang im hapoh ka yung yong u ha u snem 2019. Ka Dipa Gurjar, kawa 25 snem yrta, toh ka receptionist ha ka clinic yong utæ u doctor chynrang, Sudip Gupta. Bad da suba ka doctor wa ya lok khynro ko tæ ka Dipa wow kurim yong ka, kat wa kamtæ da beh kreh ko ya ka. Tang utæ u doctor wan da yarap u ya ka, deiwa wai u ya ka dukan beauty parlour bad dukan spa. Da chah u le u sah ko wa u khon yong ka ha kawi ka yung yong u, khlem pyntip ya ka kurim yong u. Neibhah ka Dipa da dep divorce ko, tæ ym em thaw sah de ko. Katæ ka yung toh hei pyrtuit yong katæ ka kurim yong utæ u doctor. Tæ ha kawi ka sngi da khut sngewbha katæ ka Dipa hei wow khawa ya ka business thymme yong ka. Da buh ko le wei pyrtuit yong utæ u doctor, neibhah u bait wa yarap ya ka. Nei tæ daw da her ngu katæ ka doctor bad da chrai ko. Tæ da lai ko chaitæ i yung yong ki iwa sah katæ ka Dipa wow khon yong ka, dep tæ thang im ko ya ki pyn ar ngut. Kat wa kamtæ da kem ki pulis ya ka. Hynrei wat la da kem ki pulis ya ka, wat ya ka ki bei yong ka. Hynrei hadien katu katni ki pulis da suba kiwa utæ u doctor le em kti lang hi u, hei wow thang im ya kitæ ki ar ngut chi bei chi khon ha katæ ka yung yong u. Kat wa kamtæ i jingchah pynyap i yong ki nin ka sngi da suba ki pulis boi em jingyatoh ko wa katu ka case ha u snem 2019, wa thang im ki ya ka Dipa wow khon yong ka. Tæ i khubor da poi chi wa kut, i khublei ya phi sa chi sien waroh, sngewbha ya subscribe khnang wa yow yoh chuh chuh phi ya ki video kiwa thymme. Khublei chibun.